آز چھُ چلان ماہِ رمضان، سٲری آسن آز روزدر۔ یُس یُس نہٕ اِنسان روزدر آسہِ، سُہ ترٛاوَن نہٕ بہٕ، سُہ اَنَن بہٕ جنٛگلَس منٛز، بَس کھٮ۪مَن ییٚتی نَسَن۔ بہٕ گژھَے وۄنۍ وٕنۍ گامَس کُن، اگر نہٕ کانٛہہ لۄکُٹ شُر روزدر اوس، سُہ اَنَن بہٕ یِتھَے کٔنۍ نَکھَس پٮ۪ٹھ، بَس کھٮ۪مَن ییٚتی نَسَن جنٛگلَس منٛز۔ ماہِ رمضانَس منٛز تہِ لَگہِ مےٚ مَزٕ ناٹہِ کھٮ۪نَس اِنسانَن، مگر سُہ اِنسان کھٮ۪مَن بہٕ یُس نہٕ روزدر آسہِ۔ میں بھی روزے رکھوں گا، یا اللہ توفیق دے۔ میں بھی روزے رکھوں گا، یا اللہ توفیق دے۔ اے صُبحٕکۍ پٮ۪ٹھٕ روزے بہٕ روزدر، آز چھُس بہٕ دُہٕلۍ کھاو۔ صُبحٲے گوٚوُس بہٕ سحرس ہُشار، ییٚلہِ ڈول ٲسۍ وایان، مگر تَمہِ پتہٕ پیٚیہِ مےٚ نیٚنٛدٕر، بہٕ کوٚرُس نہٕ گرِکیو ہُشارٕے۔ وۄنۍ چھِ میٲنۍ گرِکۍ وٕنکیٚنس خبر کوٚت گٔمٕتۍ۔ مےٚ چھُ باسان، بہٕ نیرٕ وۄنۍ نٮ۪بر کُن چکرس، بہٕ وٕچھے میٲنۍ دوس چھِ اپٲرۍ روزدر، تِمن دپے بہٕ، تُہۍ چھِوا روزدر؟ پَکھ سا پانہ، بہٕ نیرے وۄنۍ چکرس نٮ۪بر۔ ہے ہو، کیٛاہ چھُ کُستانیتھ لۄکُٹ شُر پکان ییٚمہِ گامہٕ منٛزٕ؟ یتھ گامس منٛز چھُنہٕ بیٚیہِ کٕہٕنۍ شُر، یِہوٚے اکھ چھُ۔ اَمیُک مطلب گوٚو، یہِ آسہِ دُہٕلۍ کھاو، دُہٕلۍ ڈِسہٕ۔ أمِس ہاوٕ بہٕ أمِس لۄکٹِس بچس وٕنہِ۔ پَکھ سا پانہ، یہِ تُلَے بہٕ نَکھَس پٮ۪ٹھ، اگر یہِ دُہٕلۍ کھاو اوس، یہِ کھٮ۪مَن بہٕ جنٛگلَس منٛز۔ أمِس چھَنا پَتہ بہٕ کۭژاہ وٕلار رانٛٹَس چھَس۔ بہٕ چھَس یِوان رمضانَس منٛز، آز تُلَن بہٕ یہِ لۄکُٹ بَچہٕ نَکھَس، نِمَن جنٛگلَس منٛز۔ اے اَلَے رانٛٹسٕے کرٛیکھ کرٛیکھ کَتہِ چھےٚ گژھان آز یَپٲرۍ؟ اے کٕہٕنۍ میون دوس چھُنہٕ۔ مےٚ دوٚپ بہٕ وٕچھِ یَپٲرۍ ما آسہِ کانٛہہ دوس میون، مگر یورٕ چھےٚ گژھان رانٛٹسٕے کرٛیکھ کرٛیکھ۔ ہے ہو، کیٛاہ چھےٚ پٔزۍ پٲٹھۍ رانٛٹَس؟ أمِس ہا چھِ ترٛےٚ کَلہٕ، یہِ چھےٚ سۄے رانٛٹَس یۄس ماہِ رمضانَس منٛز چھےٚ پھیران۔ یُس نہٕ روزدَر آسہِ، یہِ چھےٚ تٔمِس نِوان جنٛگلَس منٛز، بَس کھٮ۪وان تٔتی نَسَن۔ بہٕ چھُس آز دُہٕلۍ کھاو، بہٕ ژَلَے جلدی جلدی گَرٕ، کیٛازِ یہِ نی مےٚ تَتھ نَکھَس پٮ۪ٹھ، یہِ چھےٚ مے کُن پَکان۔ ہو، کیٛاہ رانٛٹَس، پَکھ سا پانہ، بہٕ ژَلَے گَرٕ وٕنکٮ۪نَس۔ ژےٚ اوسُے باسان رانٛٹَس ہیٚکہِ نہٕ مےٚ رٔٹتھٕے، بہٕ ژَلہٕ جلدی گَرٕ، مگر بہٕ چھَس تیٖژاہ وٕلارٕ۔ اوترٕ کھوٚت لۄکُٹ بَچہٕ اَکھ کُلِس، سُہ اوٚن مےٚ کُلہِ پٮ۪ٹھٕ بۄن وٲلِتھ، بَس بۄنہٕ کَنہِ بَنٲومَس کَبابہٕ، پَتہٕ کھیوٚوُم تٔتی نَسَن۔ ژٕ چھُکھا دُہٕلۍ کھاو آز ماہِ رمضانَس منٛز؟ ژٕ کیٛازِ چھُکھ نہٕ روزدَر روٗزمُت؟ اگر ژٕ روزدَر آسہَکھ، ژٕ ژَلہَکھٕے نہٕ۔ اَمیُک مطلب گوٚو، ژٕ چھُکھ دُہٕلۍ کھاو، ژٕ نِمَتھ بہٕ جنٛگلَس منٛز، کھٮ۪مَتھ تٔتی نَسَن۔ أے ترٛےٚ کَلہٕ واجنہِ رانٛٹسے مٲسے، مےٚ اوس آز روزدَر روزُن۔ ییٚلہِ صُبحٲے ڈولہٕ وول آو، بہٕ گوٚوُس ہُشار، مےٚ دوٚپ، آز روزٕ بہٕ روزدَر، مگر مےٚ نا کٔر نہٕ گَرِکیو پَتہٕ کرٛیکھٕے، مےٚ ٲس نٮ۪نٛدٕر پیٚمٕژ۔ مگر صُبحٕکۍ پٮ۪ٹھٕ روزٕ بہٕ وٕنہِ روزدَر، مےٚ مَے کھےٚ ژٕ۔ مےٚ چھُ پَتہ ژٕ چھَکھ تِمَن اِنسانَن کھٮ۪وان یُس نہٕ روزدَر روزِ، مگر بہٕ روزٕ صُبحٕکۍ پٮ۪ٹھٕ روزدَر، مےٚ مَے نہِ جنٛگلَس منٛز۔